Buat dua kilo ye ba. Sila lok ite menyuto dah. Ayang. Ko bungai di baes. Stom di belau. Oh, apa ne gero ayang ku yo. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ayang. Lagat ayang, kata meliang ayang. Ayang. Lalu ada jawab kecek ku se. Lagat nang. Lah mate pe belek ba. Nah, ade mate gero, mate pe belek gi rama mate uku wak pelala milot dek no. Sadar ko kos maten ku, Ayang. Sadar? Hah? Sadar? Lah sadar sila tuan tuan weh. Gero no. Gero. Uyo belek baru. Min tutum model yo. Belek. Hah? Kasih tutum yo, nenek aku tutum yo bute ayo. Lah. Au memang no ku temimo samo yo, bukan lalang pengen daden bang toyo buku jadi lanyur nak lahir batin ku coa. Lalang pengen daden sinyer milok sinyer dek, caci tang selawei caci tang semanei lagon kute dio. Cigai tindak ko ne. Coa selek masuk ngenyan model yo, makei jilbab, uku awei yo, aduk ku model yo. Mai puku pek papa uku. Uyo lok belek mbin-mbin bute model yo. Maaf, cigai kulo temimo. Lah idup ku bi senang. Ayang. Nganu, coa gen peliak dewek, idup ku senang, senge bungai ku baes. Gen padeak ko gis miso, kunyau ko, Ayang. O coa gen ko kunei, oi alang ngilok yang pango ku yang bi saro yang punya. Ayang, dia baes nien ko. Ah, gen padeak, Yang. Gen padeak ko gis, coa ku temimo ko, Ayang. Saya ko min tutum belek. Coa gen guno ku tutum yo. Lah, coa ko min caci, au tinggal nu. Stom ku ade. Lah. Umeak bersih baes, uku baes, lagi anu beratai, baik ba uku coa gen aduk kunei ku ade aduk awei nu. Kewajiban baik ku penuhi. Tapi ko coa penuhi kewajiban nu, ko awei yo mencantik direi ko. Lah ko madeak min tutum, ko min tutum. Coba dek tutum ko dek. Yo. Gero coba tutum. Ko kami lo dek. Ko mi nolon belek, coa uku lok mi nolon belek. Semanei ko lok, selawei ko lok. Lah coa si uku alam. Cigai lakau ko baru magea ku. Nyemak magea ku. Rak WA ku cigai ko makei igai. Lok ku mubung samo ye pedu ku mubung. Nutus du ku tu hubungan. Uyo belek min tutum. Ai dio coa si, coa si mai ko ka, uyo macam ka sia. Masalah materi uyo, kebutuhan uyo. Masalah kebutuhan. Ko belek lupa idup ke uku, coa ke ku lok. Gero ku lok miling so. Uku sebagai semanei, sebagai selawei uku. Ha, sebagai semanei, sebagai selawei. Ko dewek je, uku nam madeak ni kan. Uku coa ku nam miling, ko ke amen aduk o miling pas ni o. Coa si ko aduk model ipe? Model nu? Suami yang seperti apa? Gila nakak. Seperti bidadari. Amen ko ni ha, urusan ni bidadari madeak ku amen suami seperti bidadari madeak ku. Amen cao nu baik, kewajiban ko penuhi lahir batin, ko sayang ngen uku, ko membuat uku, kaulah bidadariku, Ayang, kau akan kubawa ke surga bersamaku. Lah, ku tengok dio. Aduh, model dio. Astagfirullahalazim. Tuhan, mak. Cai ikan. Mati, mak. Nyala kau. Buat angkat dia. Ayang. Kata kau. Mana Ayang? Mak. Pulau, weh. Mak, bang. Mak, ya, bang. Pulau, aku tak keluar lalang. Coa ku temimo. Sujud ko nungku agak, coa ku temimo ko igai. Cigai ku lok temimo ko igai. Kalau ala dia meram ku, bute nien meram ku. Bute nien meram ku. Ayang. Ade ka guno ke. Ala coa si da. Coa. Ayang. Coa si da. Ayang, aku tak keluar, Ayang. Toro belek perba ye weh. Ayang. Ipe kain ku dado bawah belo, Ayang? Inuan ko. Pada ko mong da o, baca kemeja nu ku, uku ayan lai amel ode pepe. Oh ya gero. Mana cepet siu igai jauh. Ayang. Nah, dio kupi ku. Mulut yo, coa kalai ke mulut ini deh. Dibeli apa? Hoi, uku ba semanei, uku ba aduk yang mati anu, saru no ko muah me kamon iya. Mati, tangan ko, ila nuang, jadi ke guno, ku model nu kamar idup deh. Oi, gen padeak, wak giu, bajau ku nuang. Arak geta kalau uku irama umeak e bi beda aura ne dio. Asai ku ya Ayang, bi mok caci nggak main. Ayang. Au, bang madeak kolon wang. Weh, gitu ino bi ade, bi ade di longa belau, ko idup bi ade di longa belau. Geta ko mang kutu arak bajau ku arak, do'o ku nuong. Di bala de selok baru ku nuong. Gero, Ayang. Lagi nadeak ku, ko senyen ko lok nuang. Ku senyen ko lok nuang. Cedek gen guno ku tu ya gabar idup putih nasel bom numpang. Weh. Tidua numpang, mumui numpang, dai numpang. Idup nu, coa ko tinget sani gi, cukup ba uku belek ko ngelpok ngen luea, coa lok lalau nuang ku keracok nu. Uku temimo igai jijai ba, kalau selek ku ge tun ba, uku selek ge tun tetanggo ba tu mana men ulak dasi te. Uku bi terhormat, uku dak uye, dak sade ye ya. Ku cenu lajau bi jatuak ga martabat, uku cai ige ku lok. Coa si masalah awei, ite sebagai suami istri, ku senambe alam. Iya ya. Suami yang soleh, susu inumnya. Istri yang soleh terhadap suami, walaupun suami lama idup model dio, muka. Muka. Senorok ke baju muan macam tu. Kadang-kadang kan muka, muka aja. Mu tu dia, muka, muka. Cakap mina tu dia no. Lagi nak dak ko baik lok nuang, ku senyen ko bae muang putar barang, senyen ko lok nuang, jadi dia guno ko model nu ya. Ha? Betul. Iba dah. Ilok dek amen gade kelok, au kebiak nye bae, munga cari gen harga diri, tenung nge ganu. Ngulua tenung nge anu lok moi minoi gen. Dicegah lau ilok dek cigai lok limo belek moi minoi. Ai pe dah mias cuak gade mias tuan, napa no gua nu gamada. Provokator idup nu, bidau tu nu gamada, gen ukua, ade mu baik miti, okom. Ko mendewakan tuan dah, midek di dio. Ade muko ni pak yo, madeak arah di dio, midek di dio. Bi namen tun kute, coa ku nambela, bi nadeak tun kute, coa ku nambela. Ko, ini memang kute dah, ko, ku coa namen aduk ku. Bisa 21 taun rumah tanggo. Jano ingat ni ngen ku. Luyen ko lok muko ne bae. Ngen ngenyan dewek, ngen sepasuak, ngen kuat ko ba lok muko ne bae. Tuak gade mis tanya ko di. Mesti gade mis, midek tun idup nu ba amen iblis provokator. Awo semane. Lagi guru teniling aku ko selalu cari kesempatan ku. Uku lok dewek aja, lok baik, lok madeak ne, negero hubungan itu antara kita berdua, ha, seharus seperti apa. Itu kan dalam program lok nano, lok program anak keturunan. Nano, astagfirullahaladzim, lok anok no kuning no, ha? Ai, woi, ya. Mau kaya nyo pulo, pulo ade anok kuning no, ya. Amen si mono ko, ba bisen baliak, ko bi nacau. Ko cagi mane lah mau keturunan, bis nambah lah. Ko lok senambah aja ko. Dio ba kelok ku madeak lah, ya. Uku cigai ku lok ko igai. Uku lok saok, cigai ku lok ko igai, uku lok saok. Ba ko semaok kileak uku ayat, sesabat ko lok semaok. Dang, uli ku beri amen ko lok semaok uku, ko melek kute asa dulu iku ngako. Maca ko tinggal asa dulu iku ko dah. Eno si mau. Alis ku melek. Putih ai, nomor putih ai, nomor putih ai. Alis ku melek. Oh, do warno, do o meleu, agok kecoklatan, agok coklat ke meleu, oh, agok mau. Bulau matai 20 taun, bulau matai ya, ha. Ko gi masuk kamar. Oh, coa selek, puluak taun bulau matai ko mau dibawa, gini ade. Lipstik ku ko mok, ha? Nomor 14 ko makei lipstik ku atang ea. Ha, coa ko melek ni, ko pek no gai. Ha, amen ko mudah tahu lu, iwen. Ha, sai ku ko di masih madeak nggak tahu, nggak mudah. Oi, maha bae ko. Dah, menyediak ni mana bukan? Tiga maham ngenyan, nak kira ade uliak, minyak ni mana ni? Ko, badang. Oga meli jano pak oklok semanei, ade uliak didik. Belum buka rokok ni. Ko ngamane maha bae, ko. Jadi apa? Beha ukuran jumbo ko. Ko mok uku ngenyan saok beha ku. Kada mana wiku yo, coa pa ni amo. Kada mana wiku yo nere. Kenapa aku beha? Kada. Kan barang cagen, kalau mau melawai barang calon. Amen semati milih temoe. Iba kan gerak cai ke. Kulo maham. Au je bau kulo, tapi uku coa manggak padu ku lok saok, cigai ku lok koi kai, ku lok saok. Uyo ku madeak ko mitung kute jano ku meli ngen ku, uku madeak. Au. Uyo ku madeak. Uyo ni bak masih mitung, wai ya, au ku. Melayan pokoknya tak usah mitung. Uyo ku mitung de bilai 30 ribau, belajar ku tempak keracok, kemsok nu yo. 30 ribau de bilai. Selama 20 taun ite nikah. Lah, ko sebagai. 30 ribau, de bulan 900 ribau. 10 taun 90 ribau. 90 juta. Lok sebagai juta. Ayang yo. Dak jijai, ko sebagai ngenyan mitung pekerjaan nu melayani matian nyo yo ko mitung. Lah ko beha mitung. Lah. Ade namen nu nak denio tun mitung beha ngenyan? Lah mitung ke si. Ade bulau matai ko mau dibantu no. Uku lah ngakui dah iko ku lok belek. Lah uku lok saok, ku lok idup suang yo. Cigai ku madeak masalah duit, uku madeak cigai sudah masalah cinta, ya masalah kebutuhan uku lok. Saok uku bi jijai tapi caci 200 juta uku lok uyo. Amen coa, ko lalau. Coa uku temimo ko, uku model nu coa uku lok. Nanya, minta maaf, minta maaf uyo. Lok uku no, cigai uku lok lalau pindah dalian, cigai uku lok ko, lok uku no baik, uku lok tidak, uku lok tidak. Ko gimana? Jadi kita tahu dok lok niko. Jadi kita tahu nikah niko. Uku kerot yo be, dia abok ku makau. Kan guna kamar duduk ko dia. Tutup, tutup, tutup. Hei, pikir au, ko tutup ku ya bakla. Lah, kan masalah au. Aji kan pas mabe kuayang, cabe cang. Yo, itu berbalik. Ade ini jerok kok. Tadi ku lok saok, ku lok ko lalau di umeak yo, ku lok idup suang, ku lok tenang. Usaho panen, ku coa gi lok umai, ku coa gi lok panen. Ko lalau ipe lok ko, lok kerja pembantu, lok kerja baniak, lok kerja jano, lok kerja simpanan tun, lok kerja amu apo dio, ku coa ambil tahu tentang ni. Yo, sesiko dah, ku pernah ku seukup ni dek ko. Alah ku memak ku baik ko, alah ku mimah ku cukup. Weh, siapa saya? Sanok ban, di tino kumban gitu.